มาใดมาใด ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย พาเข้าสวนอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง เห็นแตงกวาบ่ สะออนสะออน คลิปนี้ได้สองคลิปจ้าพี่น้อง อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อ สะออนบักแตงก็เลยถ่ายสองสามคลิปเบิ่งบักแตง เป็นแตงกวาพันธุ์น้อยค่ะพี่น้อง กำลังพอดีเก็บกินกับน้ำพริก เก็บกินเล่นก็แซ่บค่ะพี่น้อง เพราะว่า บรรยากาศอยู่สวนดีแฮงค่ะ ยามมื้อเช้าเนาะจ้า แดดกำลังออก แดดกำลังแบบจ้า แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ บรรยากาศหนาว แค่มีแสงแดดซื่อๆ บรรยากาศอยู่นี่ก็สิแบบตกแลงมา 4 โมงแลงก็เริ่มหนาวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ฮอด 2 ทุ่มนี่ก็หนาวแฮงแล้ว สิหนาวแต่ยามมื้อแลง ฮอดยามมื้อเช้าก็ฮอด 8 โมงเช้านี่ละหนาว และหลังจากนั้นอุณหภูมิก็ปกติ บ่ได้หนาวค่ะพี่น้อง ตอนกลางเว็นสิแบบธรรมดา แต่ตกยามมื้อแลงมานี่หนาวหนาว เฮาก็สิพามาเก็บบักแตงเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งบักแตงตาสะออนแฮง เก็บไปเก็บมา เก็บไปเก็บมาได้สองกะตาพุ้นเด้ เข้าสองร่องค่ะพี่น้องค่ะ อันบรรยากาศเพิ่นเบิ่ง งามงาม สวนเพิ่นก็กว้างกว้าง แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เข้าทั่วดอก เฮาเข้าแค่สองร่องค่ะพี่น้อง เพราะว่าสวนเพิ่นกว้างแฮง เข้าบ่ไหว สองร่องนี่ก็ได้สองกะตาค่ะพี่น้อง เต็มตะกร้าเลย เก็บเอาไปตำค่ะพี่น้อง เอาไปตำกินกับน้ำพริกกะแซ่บจ้า ในความที่เฮาสะออนบักแตงเนาะค่ะ ก็ขอพ่อลุงเพิ่นว่า ขอเก็บสองร่องเด้อจ้า พ่อลุงว่าจัดไปเลยจ้า อีหล่าเก็บโลด ก็ถ่ายคลิปไปนำ เก็บไปนำเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าครีเอเตอร์ ไปเก็บบักแตงก็ต้องได้คลิปเด้พี่น้อง บ่ได้คลิปนี่บ่แล้วบ่ทั่วเด้ สิได้เก็บหลายร่องหลายแปลงอยู่เด้ อันนี้ได้คลิปพอใจแล้วก็กลับมาค่ะพี่น้อง อันเฮาย่างเข้าไปนี่ อันเพิ่นปลูกบักแตงนี่ เพิ่นปลูกบักแตงแบบหยดน้ำเนาะค่ะพี่น้อง แปลงเพิ่นกะ หม่องเฮาย่างน่ะกะสิเป็นเปียกๆ มีขี้ตมเด้ มีหญ้าพร้อม เฮากะย่างไปย่างมาละกะเกือบสิหมื่นพี่น้อง ขี้ตมเต็มส่งเฮาหมดเลย ย่างไปย่างมานะ เฮาคาถ่ายแต่คลิป เฮาบ่ได้เบิ่งขี้ตมเลยค่ะพี่น้อง เฮาม่วนกับการถ่ายคลิปกับการเก็บบักแตง บัดออกมาจากสวนนะคะ ส่งเฮามีแต่ขี้ตม มีแต่ขี้ดิน แต่กะบ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ม่วนคือเก่าค่ะ ได้ถ่ายคลิปก็มีความสุขแล้วค่ะพี่น้อง ถ่ายไปแล้วก็เบิ่งให้แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันแหน่ ลางเทื่อก็ลงคลิปยาวค่ะพี่น้องค่ะ จริงๆ ก็บ่ได้อยากลงคลิปยาวดอก แต่ว่าถ่ายแล้วมันยาว ก็เลยต้องลงคลิปยาวค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งให้แหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้กัน ผู้ใดมาเยี่ยมบ้านเฮาก็กลับไปเยี่ยมคืนคือกันจ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กัน ครีเอเตอร์ เป็นกำลังใจให้กันเสมอค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดแวะมาก็แวะไปคือกันค่ะ แต่บางช่วงก็สิบ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าคาเก็บแตงขายอยู่ ขยันแฮง หาเงินพร้อมพี่น้อง มีงานประจำ งานหลักพร้อม แต่ว่าครีเอเตอร์ก็เฮ็ดค่ะพี่น้อง เพราะว่ามักถ่ายคลิปก็เลยต้อง มาสายนี้ค่ะพี่น้อง